Căn báu ꞌhuôm ꞌhặc căn té cọ kin ꞌniêm căn sư ꞌnọng ꞌpi ꞌna. ꞌLay khảu. Da ꞌlơi, báu ꞌmí săng ꞌlơi, chọi ꞌcốn ꞌnị ꞌnọ. Cợt ꞌmá. ꞌMá khảng bả điêu ꞌna, ꞌháu ꞌchí ꞌmá căn căn ꞌne ꞌnọ, chắng ꞌchí ꞌna. Điêu ꞌchí ꞌmá sắc sa lăng sỉn cọ ꞌva ꞌlơi ꞌna, ꞌmá. Mắc ꞌnặm mắc ꞌchí ꞌmí thuổi cáy. Đôn té ꞌnọ, ꞌmá sao ꞌna, cọ ꞌnọ, ꞌmá hua chaư ꞌnọ. ꞌPhưa thuổi tô ꞌngấn cai, ꞌlẹo cọ ꞌmá máy đi sẻ, cọ au ꞌva ꞌngấn cai, cọ. Ơi, báo ꞌpi ꞌnọng đơ, ꞌmá chơ, ꞌmá chơ ai ꞌngai pay, au pay bản khảng ꞌnị ai ꞌngai ꞌlơi. Ăn sing sing dú. Báu ꞌchạu ꞌngon ꞌcốn, ꞌchạu ꞌngon hua ꞌnọ ba ꞌnị. La thong ết ăn. Đúng rồi. Đúng rồi, đúng rồi. Thì nó đúng bảo là bông hoa nhài như vậy chứ. Ờ, bông hoa nhài căn pay. ꞌChuông ꞌpi ꞌnọng ơi, ơi đê. ꞌMí chu ꞌnọng báo, pên cọ ꞌmứng cơn đi ꞌna ꞌnọ. Điêu ꞌlơi. Té la ai, pi ꞌchí păn em ꞌlẹo chu ha. ꞌMắn chắng khuốt cỏng sương ꞌmứng ꞌnọ. ꞌChuông siêng ꞌpéng ꞌchí ꞌmắn ꞌchí păn haử. ꞌChí béng ꞌchí păn ꞌna la béng ꞌnọng ꞌnhính chăn tắc cáy ꞌlột ꞌne ꞌnọng đa. ꞌNgấn súc cọ két ꞌmí kịt tơm lo ꞌmá haử ꞌmá sỉn ꞌnơ. Ôi, khỏi đa ꞌna điêu đa tốc lăng thoi ꞌlơi ai, ỏi đa tốc lăng ꞌhứa he ꞌnáư ꞌlương siêng ꞌnị ai cỏi păn haử, ꞌví ꞌna ꞌnọng ơi lay đăm ꞌna tuông cọ đa, ꞌchí chu ꞌmứng hua chaư ꞌmắn ꞌnị. Ăn ꞌnị ꞌnọng đa ai ơi. Ăn đa ꞌnọng đa ai đuông ha chu ꞌlẹo khỏ ꞌpi đa ꞌchí păn em, đuông siêng ꞌpéng ai ꞌchí păn ai, ꞌcứ ba ꞌnọng ꞌchí phau đảy, ăn ꞌnị pay ꞌngo tu sắng ꞌmá ꞌpi ꞌnọng. ꞌVa ꞌmắn ꞌngo hua chaư ꞌnị. Ai sat sat té páu, té păn ꞌmá ai ꞌnọng, sat té ta păn ꞌmá ai, la dê sô pay ꞌngo la, ăn ba ꞌna sat ꞌnị ꞌna ꞌmắn ꞌchí pay ꞌngo la, ꞌchí chu chơ ꞌmưa pa lai, chơ pay hên lai ꞌme ꞌnị pa lai. ꞌChí ꞌngo cọ au pay té ꞌva ai. Ăn ꞌnị ꞌnọng đa ai chơ ꞌlơi ꞌnọng ꞌmắn khảu pên chu săng ꞌháu ꞌchí ꞌngo cọ căn ꞌchí ꞌnị ꞌnọng đa ai ꞌme. Thả bang ꞌngo cọ ꞌmắn ꞌchí báu lay ꞌvặt ꞌpi ơi, ꞌpi ꞌmứng ꞌngo năng chôn ꞌnặn chắc ꞌchí chóp thâng pên, kho ꞌhặp ꞌva ꞌpi ơi. Ăn ꞌnị chơ ꞌmưa ꞌhặc căn ꞌnăng ꞌmết ꞌmự, chơ ꞌmưa cang ꞌvến ꞌnọi, chơ ꞌmưa song ꞌháu song ꞌthén căn dú ꞌlộc vuông ꞌmí, ăn ꞌmưa ỉn. Tai tó. ꞌPi ꞌlếch ꞌnọi hang ꞌphọm căn ꞌchua cai ô. Đuối ꞌhặc căn ꞌcốn ꞌkhới ꞌchạu cơn săn nha ꞌnị, ba ꞌpi ꞌchí ỉn tó ꞌnọng té ꞌló nả chắng bók ꞌlô. Pên ꞌvạy chăn ꞌmen ꞌne, báu đảy. Khửn ꞌmắn ꞌnọng đa ai ơi, bớng ꞌhặc căn đau ha thảu pay phau ô lô tô núm luông siêng căn báp đăn sáng ꞌcụm chaư pưởn tay sau báu ꞌháu la thảu po lo ỉn đo tô điêng ꞌchí ꞌnọng đa. Sa bai ꞌlơi ꞌnọng pên phe nả báu ꞌmặc ꞌhọng dú ꞌnăng cọ pay ꞌmặc tu siêng ba đuông siêng ꞌnhính ba ai ꞌchí iếu té ꞌléo chắng ni đuôn ꞌnị pia. Cỏi ꞌmá tốc căn ꞌlẹo văn cu căn ꞌlơi ꞌphưa chin đa ꞌcứ ꞌmí ê đảy, ꞌchí điêu ꞌháu téng ꞌmí đảy ꞌnọng ai báu ꞌdệt đảy cắp chỏng ꞌdệt báu đảy lai em ꞌnị ꞌnọng la ai ô. Ba ꞌna ai, ba ai sáng điêu băn ai ꞌchí ngan săng đê, ba kin ngai ba khảu băn ꞌna ai ꞌchí ꞌmá tô cha tiêng săng đê, ba ai ꞌchí dam uôn ꞌnọng ꞌchí ꞌmá tó ꞌcốn ꞌnị săng đê ai, ba ai kheng ké ai. Ăn săng ꞌméng mu ꞌnơ, ơi ai. Ăn ꞌva ꞌnọng đa ai ơi, ꞌpi ꞌmứng báu ꞌchư dản đa, ꞌpi ꞌmứng chắng sat ꞌmá chăm. Ăn ꞌva báu lo song ꞌpéng ai chắng sat ꞌmá saư. Báu khăm đa uôn ꞌnọng cá tít tai ꞌmứ ꞌnị ꞌchua đa ai ơi. Ăn ꞌva ai, ai ꞌchí đảy tít ꞌmự cỏng, điêu ꞌna ai ꞌchí ꞌmí ꞌpú săng sương băn đê. Ai ꞌmá khắm tai ꞌmứ băn ꞌna ꞌchí ꞌmí săng sương đê đi đa băn đê ꞌpi ơi, ba đuông ꞌhặc đa. Uôn ꞌnọng khảu cót ꞌnón kheng căn ꞌnớ ai ơi. Ăn ꞌva ꞌnọng đa ai ꞌnớ, đảy tít ꞌmự ꞌnọng đa, ꞌmắn ꞌna ꞌmí ꞌva ꞌdệt pay cai. Ai đảy tít ꞌmự ꞌnọng ꞌpéng ai, ꞌhứ ꞌmí khong ꞌdệt khảu. Ăn ꞌnặn ꞌmí ꞌtưa ꞌnọ ꞌmí ꞌchu ꞌchí lắc bêng ꞌcum báu lo đa ai ơi. Ăn ꞌva ai kheng căn ꞌnọng ꞌluống ꞌmắn ꞌcọ heng, ꞌtưa ꞌchớ lo ꞌpi ơi, ꞌpi ꞌchí ꞌmá saư so đa. Uôn ꞌnọng ꞌdiến đốt bêng ꞌcum cá ꞌva dản ꞌtọ ai kẻ lai lo ꞌmé. Báu ꞌmí lai ꞌnặm ꞌchí đé ꞌpi ơi, ai kẻ tảu tớc ꞌmí ꞌchí ꞌdệt ꞌchí lai băn ꞌhế ai ơi. Ăn ꞌva ꞌnọng đa ai ơi, ꞌhế đảy ꞌchua ꞌpi đa, ꞌnọng đa ꞌhế lo săng ăn kheng, ꞌhế đảy ꞌchua ꞌpi ꞌpéng ꞌnọng ꞌpéng ꞌhế ꞌhụ. ꞌMí ꞌtưa ꞌchu lai cai ꞌna, ꞌmắn ꞌna ꞌmí cai ꞌnị ai ꞌna ꞌnọng đa ai ơi, ꞌchớ đa ꞌcốn cai ꞌtáng ꞌmắn ꞌna ꞌmí nẳng. Ăn ꞌchớ đa ꞌháu ha lai tẳng ꞌchu ꞌpo, ꞌhứ ꞌmí ꞌtưa ꞌnọng đa ꞌchí ꞌmí ꞌlụk ꞌchốn song báu lo đa ai ơi. Khảu điêu báu ꞌmí ꞌlụk đảy ꞌcọ ꞌla, ꞌkhạy ꞌnặn đé phản ꞌlẹo ꞌla. ꞌMí lan ꞌhọi ꞌcọ ꞌla ꞌkhạy ꞌnặn. Ăn ꞌva ꞌnọng đa ai ơi, ꞌkhạy ꞌnị ꞌnọng ꞌpéng ꞌcú lăng phé đao ꞌpi đa, ꞌchớ ꞌmắn ê phản pả ꞌnị ꞌnớ. Ăn ꞌva đé kéng ta ꞌpéng lăng phom ꞌchớ ꞌmo ꞌpi păn ꞌmu tu tảu. ꞌChớ ꞌmo chảu uôn ꞌnọng ê tứn ê ꞌmen đé ꞌnư ꞌnọng đa ai ơi. ꞌPi tứn. Ai ꞌsội té ai ꞌcứ lít ꞌmái ai, ꞌva ai ꞌchua sương ꞌmí ai ꞌcứ ꞌlen khảu ꞌmí ꞌpi ơi, ꞌpi ơi. Ai ꞌcứ ꞌlen khảu so ꞌnọng ꞌhặc ꞌmí ꞌcum ꞌmen ꞌmá ꞌpo đi ai ơi, cá ꞌva ꞌlắm ꞌmo ai. ꞌPi báu săng ꞌchí ꞌchư đảy lai băn ꞌhế ꞌchua kẻ khảu. Sia điêu ꞌchí báu ꞌmí ꞌnặm ꞌcum pay băn ꞌnọng ꞌmá ꞌpi ơi. ꞌNhá ꞌva ꞌnớ la ai ꞌnớ, ꞌva ai sat khảu chăm ꞌnọng báu ta, chăm ꞌnọng la báu son. ꞌLuống sương căn ai báu món săng ꞌnọng ꞌtáng ꞌtáng khả ꞌnhó ꞌmứa băn ꞌpi. Ăn ꞌnị ai lác ỉn ꞌnhắng ỏm uôn ꞌnọng dản ꞌmo ꞌpo ꞌpi ꞌchí ꞌnọng đa ai ơi. Ăn ꞌva ꞌmí ꞌcọ hák báu dản, ꞌtinh báu lo hua tam ꞌcọ báu lo săng dản. Ê đảy quay tớc tô ngăn ꞌmứng ꞌna ai, ê đảy ꞌna quay khảu ôm, hảư ꞌna khảu ăn ꞌmí ꞌpi ơi. Khả ꞌva ta ꞌsớ ꞌmắn ꞌva tô phiên tảu săng ꞌnị ꞌnọng đa, ꞌmá tó ꞌtưa ꞌhún ꞌmá ꞌcứn ꞌnị ai ơi. Ăn ꞌnọng đa ai ơi, ꞌluống ꞌhặc căn ꞌnhó ꞌnọng đa, ꞌcú ꞌnhá dản săng ꞌchí ꞌnhá lo ꞌnớ, ꞌluống sương ꞌpéng ai chắng ꞌhế ꞌdệt tăn ꞌlứa khảu ꞌpéng ꞌnọ ꞌcọ uôn ꞌnọng. ꞌLuống ꞌhặc la ꞌpi chắng đét ꞌveng so la ꞌnọng khăn ꞌnhính chăn ꞌtáng cai đé ꞌnị ꞌchu ꞌhặc la ai ơi. Ôi, chứ phạt nữa nó phải thế này. Cái lợn này nữa. Ăn ꞌva ꞌlứa ꞌpi đa, băn ꞌnặn ꞌlứa ꞌpi săng băn ꞌnị ai ơi. Ăn ꞌva ꞌna pên ꞌsứ ꞌmắn chắng ꞌhế khảu ong mong ong mong, pên ꞌmé ꞌmắn ꞌmo so đa. Chắng ꞌnặn ꞌchí ꞌngớt ꞌmoi khả sông ꞌsứ đé ꞌpi ơi. Báu ꞌchư ꞌnị ꞌnọng đa ai ơi, ăn ꞌchí ꞌnị ꞌchí ꞌmo ꞌcọ la, ꞌvạy hảư ꞌmắn đu pay. Ăn ꞌchí ꞌpéng ꞌpéng ꞌmắn hák ꞌdú ꞌdiêng phơn, ꞌnọng hák ꞌluống ꞌhặc ỉn pên ꞌchu ꞌpi ꞌchí ꞌnhá chaư ꞌlẹo lo la ai ơi. Khả ꞌva ai thuông khuên ꞌcọ ꞌchu, băn ꞌna ꞌchí ꞌmá ngó săng băn ꞌnị. Thuông khuên ꞌcọ ai ꞌchí ꞌmá ngó săng ꞌnọng, ai ꞌvẹ ngó pên ngó ꞌnọng, ꞌmía ꞌhặc ꞌnón pên ꞌmứng ꞌlú ꞌpi ơi. Ôn ꞌlú ăn. Pên ngó pên ngó ꞌnọng, ꞌmía pên ꞌnón săng ꞌmứng ꞌlú pên ngó ꞌnọng. Kén chăm phủ kí làng ꞌpắn ꞌmứng ꞌlú ai ơi. Sa ơi, ꞌnị ꞌnga, ꞌnị ꞌnga, ăn ꞌva phủ ꞌmía ꞌhặc ꞌnón pên, cá ꞌva phủ ꞌmía pên ꞌnón săng. Cá ꞌmá phủ ꞌmía cứ ảng hăng ngắn pên ꞌdệt ꞌhế ꞌnị lả, ꞌcốn chăn ꞌlẹo ai chắng é ꞌhặc ꞌnọng đa. Ai ꞌnị đảy ꞌhặc ꞌnọng đa, ꞌcốn chăn ai chắng é ꞌlươn. Ai chắng é ꞌsướng ta pên ꞌdệt ꞌchu. ꞌPi ơi, lắc lỏng ỉn đếc ꞌnọi báu đi pay ꞌmứ đé lo lả ai ơi. Bả ai, bả ai, ꞌtố ꞌluống ꞌnặn ꞌsá ꞌchí pay ꞌpo ꞌchái báu phủ sáo ngó ꞌhặc ꞌchu. Lo ꞌchí ꞌmen ꞌmứng ꞌnị đaư ꞌquá ꞌmua sáo ỉn ꞌluống ꞌchu pay phuông hả ꞌnhính ꞌcọ ꞌmứng độc ꞌquá ꞌnọ. Ăn ai ꞌnị lo sáo ꞌtố pay tảu ꞌcọ pay sáo ꞌva ꞌmá. Pay ꞌmướng pha ꞌmướng lo ꞌcọ sáo hả ꞌchu. ꞌChớ đảy ꞌlính tảu pay chăm ꞌquám ꞌnọng ai đảy pên ꞌnọ ꞌmính ꞌchu lắc lỏng chắng bến ai ꞌnớ ꞌnọng lả ai ơi. Ăn bả ai, bả tắp ai ꞌnhắng ꞌngai, té ꞌmá ai ꞌcoi pay sú ꞌmí ai hua chaư ai ꞌnhắng cả. Té ai ꞌcoi pay sú lả, té ꞌnọng đảy chứng ꞌnón song ꞌmí. Cá bả ai báu kén ngăn ai ꞌnhá đinh pay so ꞌpéng ꞌquám ꞌnọng săng ꞌnớ. ꞌMá láp lả ꞌquám ꞌnọng ꞌchí pá ꞌlẹo ꞌva ꞌmí ꞌlế ꞌpi ơi. Sên té a lả ai ꞌnớ ꞌluống ꞌhặc lả ꞌlẹo ꞌpi pay song ꞌháu chắng ꞌcoi dú pay. ꞌChớ ꞌnưng ꞌlẹo ai ꞌchí nhẳn ꞌtếng hảư ꞌpéng ꞌhọt sam sí ꞌtưa đảy. ꞌChí hảư lả kẻ hảy so ꞌlẹo ai chắng ꞌchí ꞌtội sua ꞌtội, ai chắng ꞌchí ꞌtội ꞌváng ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng lả ai ơi. Ăn bả ꞌnị ai san ꞌto sốp ꞌhặc cả, păn ꞌhặc ꞌto sư đế ꞌpi ơi, sốp ꞌhặc ꞌhặc song ꞌquám ꞌto sư đế. Lắm ꞌmo ꞌtố kin ꞌmứng ꞌchí pay ꞌdệt săng đảy lả. ꞌQuám ꞌnọng ꞌchí kin tít ꞌmứng ꞌlống ꞌngai ꞌtoi ꞌnớ ai ơi. Pên băn đa ai ơi, bả ꞌluống ꞌhặc ꞌnẹo ꞌnọng té, ꞌlẹng bớng tong ta. Bả ꞌluống ꞌhặc căn té lả ꞌnặn, ꞌtứ bớng đé ꞌnọng lả ai ơi. Ngôm căn đé thử cái này. Mai, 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 mai. Thôi, ꞌlú sảng ꞌhặc ꞌnọ. Ai ơi, ai ơi, ai ơi, ai ơi. Ăn bả ai ꞌtố ꞌto tảu điêu ꞌnớ ai ơi, tảu điêu ꞌmắn ꞌmá ꞌmí bón ꞌteng điêu ꞌnớ ai ơi. Ôi. Bả ꞌná ꞌcốn kẻ lai chảu ꞌnớ ꞌmắn ꞌmá ꞌmí tảu điêu lo ꞌpi ơi, lả ꞌnọng ꞌchí lột sửa ai lo cái ꞌnớ. Ăn bả ꞌnọng bả ai ơi, bả ꞌnọng cô tảu. Cứ nhớ ăn tải, bả ꞌnọng ꞌhặc ơi, ꞌnọng ꞌpéng ai ơi, ꞌcốn cai ti. Cứ nhớ lắm ꞌmắn, ꞌchí ꞌlẹo lắm ꞌmó. Ai ơi, tảm ꞌchọ ꞌnọng ngắm nhớ ꞌnhắng ꞌlẹng, ꞌnhắng ꞌlẹng ꞌnọng lả ai ơi.